Luy û kerci. Cêk bin, cêk nîbin, yo luy û yo kerci benê. Luy û kerci ben way bira. Luy kerci ra vona: Bira, bê ma xwir xele birom. Kerci von: Hol bin waye, bê ma xwir xele birom. Payîz wext xelê romitiş yon, wird ser sibê wirzên, engazê, nîrê, toxim û gayîno gên şin mîyon hêga. Gayîn bestên, kerci luy ra vona: Waye, di bê ma cit biker. Luy vona: Bira, ti cit biker, ez xet kena. Kerci cit kên, cit qednon, dor yon xetkerdiş, kerci von: Waye, di bê xet biker. Luy vona: Bira, ti xet biker, ez toxim erzena. Kerci xet kên, qednon, dor yon toxim eştiş, kerci von: Waye, di bê toxim berz. Luy vona: Bira, ti toxim berz, ez saq kena. Kerci toxim erzon, dor yon saq, kerci von: Waye, di bê saq biker. Luy vona: Bira, ti saq biker, ez aw dona. Kerci hêga saq kên qednon, her ci don arê û şin kîye, yo mudi bad pê xele zîl don, yon awdayîş, kerci luy ra von: Waye, di şu xele aw bid. Luy vona: Bira, ti aw bid, ez çînena. Kerci xele aw don, miqate xelî bin, omnon xele reson, wext çîneyîş yon, kerci von: Waye, di vaşturî biyar, ma şi xele biçîn. Luy vona: Bira, ti biçîn, ez kena girzi. Kerci yi hefte tena pê vaşturî xele çînon û luy ra von: Waye, mi xele çîna, di bê girzi biker. Luy vona: Bira, ti girzi biker, ez kirişnena. Kerci di roj xele kên girzi û luy ra von: Waye, di bê bikiriş. Luy vona: Bira, ti bikiriş, ez cuyn virazena. Wext cuyn viraştiş yon, yi gereke rind yo cuyn viraze, kerci luy ra von: Waye, di bê cuyn viraz. Luy vona: Bira, ti rind yo cuyn viraz, ez cuyn dona arê. Kerci cuyn virazon û luy ra von: Waye, mi cuyn viraşt, di bê cuyn arêd. Luy vona: Bira, ti cuyn arêd, ez vay dona. Kerci cuyn don arê û luy ra von: Waye, di bê vay bid. Luy vona: Bira, ti vay bid, ez bar kena. Kerci yo şew heton ser sibê cuyn heme vay don, simer yo heta, xelî yo heta don arê, kên pîser, luy vona: Bira, di bê ma şim xele û simer xwu bar biker. Kerci von: Tamam, ma şin. Luy vona: Bira, la yo şert mi est. Kerci von: Şert tu çito, di vaj. Luy vona: Ma şin bin în kerra ra, ma vaz din. Kom vercu resa cuyn ser, xele ay î wo. Kerci von: Tamam. Kerci zît ben dusên bueçê luya, luy ver kerra vaz dana yena cuyn ser nişena ro û venena kerci vona: Bira kerci, bira kerci, ti hê çad? Ez ver tu omîyo, xele ay min o. Kerci von: De wirz bi, luya fisin, ena di saet emîyo ha îtya di paye tu. Kerci luy fetilnon, xelê xwu têna wen.